الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر. Марха дастара Ӏийда ши ракаӀат суннат ламаз жамаӀатаца. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Тахан чакхбаьлар бусалба наьха эггара хьамсарагӀа, эггара безагӀа бола фарз мархий бутт. Дала марха къоабал долда массане, хьийга хало маьле йойла, дехка даста хьаде шу маьрша долда. Тахан эггара бехктокхаме йола ха я вайна, бакъдар аьлча, берригаш арабаьнна дӀа-юха ухаш, хьоашал ухаш. Цудухьа кегийча нахага дар аз шоай Даьла духьа, шоай хоза лоралуш, вӀаший эхь, эздел долаш, сабаре долаш, наькъашкара низам лорадеш, хоза хилалаш, дукха дахаш. Дала ший зенах, зуламах лорадолда вай дерригаш. Ахьмадига, Къахьега, Куртатига цар салам-маршал дӀаала да цига. Цига. Дош йо. Царна марха. Давай, давай. Зина, марха къоабал хилда шун. Эй, дӀаяц из камера, дӀаяц. Хьадали, хьадали, хьа цӀи, хьадали. Авелло, хьадувцал вай дика марха къоабал. Хьадувцал. Марха къоабал хьадувца, ер долаш воккха. Хьадувца марха къоабал. Султан, хьадувца. Дус, дес. Дувций? Да, ё, 20 доллар же, хьаэц. Хьадалелаш, хьадалелаш. Е, да, ва. Ва, ва. А? Малу, сылыш малу. Деча марха къоабал, хьийга хало маьле язъе, дехка даста хьаде шу маьрша. Дала дукха йоахийла, Дала могаш-маьрша хилда шо везига. Малай, малай, а около. Из я кхо. Хьадувцал марха къоабал. Марха къоабал, дувцал. Первый. Тара виса хабаш. Давай аптечник снять, хочешь? Валиса, хьаэца паст. Хьали. Хьали, хьаэца паст. Юсуп, обязательно, я веша. Мама, ты же не батя, ты, я, бонса, зангулча. Йола, суха. Давай, мяч делай. Давай. ДӀадувца марха, дӀадувца, дӀадувца. Марха къоабал, хач, ига, вот, мяк, кяк. Хьабат терцин тӀера, а, соцала. Ярих, бонса, шинан бат. Бел яр. Ча бах бах. Вай, ма хосси битиш дахшин. Ай, ту, ту, маша. Ай, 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 кампа. Ай, нара. Ай, ай. Зизаш хоза да? Ди? Да, да. Ишта халти зизаш. Бокъонца садда ми? Лил дечи, ишта хул яраш. Къега-къегаш, къега-къегаш. Эггара боча дар мала да хьа из, Азиз? Эггара боча аз дас. Вокхар дам хитла. Эггара боча, дӀахоста, аз ваха жаьстал датташ. Марем! Э, Ясмина! Ца йий, Марем? Айна, айна, Марем. Айна, ца, Зима, эггара яха йола. Яха, айна, ша, Зима. Ай, ва, Марем. Ва, ва, ва. Хьакхазма, сара дузан дахьад. Ай? Сара дузан дахьад, яна хьакхо дия. Чё, да, я. Я, хьамар яла. А сам куча, умари. Аня, сам. Я, су, яна муахан, су. Я, ва, су, ус, гулгу кайочка. Хохолар, вахар, да. Куча, куча. Ана, да, я. Ханди, подержишь. Могичон. Чё так не сон, ха? Ала, уже ходда, ходда. Хьада наша я. Чей мадарве? Хасла, авен. Кешмиш бу хачи бяка та о да нири ина та ко тигала хаб. А ко хам ясна са. Хана. А са. Вицен зора нахмы. Дарвай та ката. Ай, ала. Ама, ала, ала. Ага, ага. Редко вижу своего соседа. А ер вообще Альмилушан, Алуза. Цхьа дӀавулла лел, вуер, ну, дӀавулла. Ну, всегда вулхус, соци машин. Равук, хьавук. А су ер цӀа вихайн дац, хьан маха аргач мар. Ха. Нормально, алхьамдулиллахӀ. Да, дика, да, да. Дика. Мама, дан бабгерин со. Лакхе авулис ян, хаварас. Вахт масал, нах, да, дика. Да, дика. Давай, чему? Башку, да, я здесь. Дика. Самый лучший. Дай да пау. Да, да. Давай, так, дика. Так, дай, рак, дай. Так, хӀама ли? Хадижа, е. Хадижа, хӀа? Хабиба. ХӀа? Аниса. Ай, ер? Мимина. Ай, ма хоза цӀераш яхаш я, машалла, машалла. Марха къоабал хилда шун, дувца? Хов. Хьадувца? Марха къоабал хилда шун, хӀаьта хала мел яздаь декъа, даста яхха йиди, шура мел шу дагӀа. Салам алейкум, салам алейкум, салам алейкум. Дели да, дача гӀо шоашта. Чай ма дӀаводаш. Хьан дийша цига даш даха? А? Ца цига даш даха хьан дийша? Даш даха. Хьан дийша? Да, да. Дай гар, я. Марха къоабал хилда, тига хала мел яздаь. Ассаламу алейкум. Хьалде, могаш. АлхьамдулиллахӀ, да, стакис. Хьайла, хьайла, Джангир, хьайла. Хьайла, хьайла. Далел хьан хоза? Чай ма дар вай, далел. Цунра чи яна, со чай ма дӀаводаш. Перес ва, саху. أستغفر الله. أستغفر الله. Хьамар, хьа хьайр ма чен гяц угоц до. Фиа хьайр ма. Раш. Позишан мир долаш, давайте. Я хорошо. А, ну, пока, ну, я, ну, не ладно, а меня дар только скинь ма того. Дохли шат, вот это. Хадира, хьамар. Ме да ду, езер на бро. Ну. Ду да, вот да, вечер, вечер. А, ходи. Он же сегодня хочу охренеть. Я, да, да, да. Наши первые гости. Я сам отсюда, вот Саша, даю ли езде. Это. Хьаэцарца. Я даю ли мои, я сама, любой. Я. Яков, хьавли, Исаия, хьавли, чем? Цан томан мар, садак вихнт. Тома ахан, гайс, я. Тома ахан. Слушай, как это, представь. А, да? Я, там, я поставлю ахан. Ну ладно, уже ваши переходы, да, Так и сами, не понял? Они же, они едят сами. А ты смысл? Так даёт, как способны. А что, блин, вот, а что ты мычал, вкусно? Ой, добро, сам забыл. Ну, а ешь, даёт. Стильно. Стильно, хьаё, ой, ой. Стильно, хьаё, ой, ой. Дина, Дина, сразу цифры подобрать, махалеш хамал. Машалла, спасибо. Хьакъ латта жо, со вал, ахирта жо хатта, ахирта жо хатта, машалла. Ченги, давай пока. Давайте, я сел. А он сам, я раз хочу, я сам. Садись. Я вот, Фатима. Ага, let's go, let's go. Мархьоба, хьош. Марха къоабал хилда хьа, Фатима. ХӀаьта хьо мел а йолаш, дехка даст, хадише меш ло. Хулиш, а еш баха бийти? Ахьмад. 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 Адам. Адам. Ясмина, цӀа йиций? Ясмина. Я, цӀа йиций? Эй, Дала, вай, Ясмина, Ясмина. Марха къоабал хилда, Ясмина. Хоза баьхьа, Ясмина. Ахи, ты Ясмина. Хьадувца, хьадувца, марха къоабал. Марха къоабал, аре, ты чего? Ахьмад. Хьадувца, бабушка. Ахьмад. Ташин цар, да? Например. Эй, а ну сама попробуй, что скажу. Давай, царь, а? А ну сам. А как, да, дышали, дыри, ардо, квадрат. Да, Ахмадик. А ну ты. Да, мархьоба, а? Да. Мархьоба, хадиша, мели, ай, тамагар. Ай, да, лови, делай, машалла, машалла. Ведь смеётся, когда дадут слово, что ты. Хьадувца, хьадувца. Ясмина. Давай. Марха къоабал хилда, хьига, хьалха, мел а, хьежа, дехка даст шира мешто. Эй, молодец, да, умница. Пацаны хоз дицат, Ясмина, смысл хана. Ладно, давайте. Ади колш. Чему? Да что? А, сагӀа. Да, сагӀа, вот это. Интересно. Вай, мин хоза хургвар сар, яла, яла. Да, да. А я кыскай. Ва алейкум салам. Ханшот фола, фола. Ислам. Ислам. Да, ну, нормально. Скира. Холдер, да, вот, вот. Ай, вот. Через практики следующий. Ай, да, это вот, ай, вот. Пока не скажу, когда. Чей? А, вот. Спонсор, да? Да? Спонсор, да. Спонсор, ну, ничего, он не был. Ай, ва, ма, ва, ма, хала, хьийга, хала, мел, хьийга. Беда, цхьан деш, шо бу деш, фаал деш. Хьадалел даш таддаве. Хьадалел са, хьадалел. Деррига са, адикон. Са, са, Юсуф нах хетир, Марек нах хетир, муш хетир. Марек! Салам алейкум. Ва алейкум салам. Фу деш да, могаш? Фу деш да, могаш? Ничего, нормально. При форме вац, а чё? Бовва! Хьа, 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 да? Эс дала, бал. Ир, бал, да, рузби, а чё? Бал, гуси, рузби, далил, гуси, гуси, бал, да. Далил, гуси, далил. Подумай, да, нормально. Вот, то есть, вот. Я буду, ну, да. Да, ты чё, подожди. Порядок, а ну, Владик, ержица. Ма! Ага, порядок. Подумай. Да, ладно, ну, я забыл. Подумай. Эй, давай. АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Вахаш доа рус хайца. Чу доа. Хоза хӀама чу дийца. Very good, да.